नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। ते मैं थुआढ़ा अपना कुलदीप हंस थुआढ़े लेई लेई आया इक कॉमेडी शो जिसदा नांऽ ऐ कॉमेडी नाइट्स विद कुलदीप हंस। तो सोचा दे होने भाई, एह् केह् बाह्मां नंगियां? भाई, कट स्लीव दी नांऽ दी कोई चीज होंदी ऐ। Why should girls have all the fun? कन्नै ब्हाऽ बी लगदी रौंह्दी, मुश्क माश्क नेईं आंदी ऐ। कैश छड्डो यरा, उल्टी आह्ला मन होई गेआ। स्याने दी जे गल्ल मनचै ते आखदे न कि जमाना ओह् बी निं रेहा ते जमाना एह् बी निं रौह्ना। एह् गल्ल सच्च ऐ। ते अगर अज्जकल दे जमाने ते पैह्ले जमाने दी गल्ल करचै ते अज्जकल दे जागत दिक्खो तुस, जेह्ड़े न पैंटां पांदे न बिल्कुल थल्लै टलकाइयै ते उप्पर इक स्ट्रिप पट्टियै लब्भा दी होंदी, जेह्दे च उʼनें अंडरगारमेंट्स दा ब्रांड दस्सना होंदा, कोई जैकी, कोई रीपा, कोई ठूपा ते चूपा, पता निं केह् केह्। मगर साढ़े टाइम च खाने दी रुट्टी नेईं होंदी ही ते बड़ा ज़्यादा मुश्कल होंदा, ते अस केह् दसदे लोकें गी पैंट थल्लै करियै? नाड़े आह्ला। हून गाने दी जे गल्ल करचै ते पैह्ले दे जमाने दे गाने ते हूनै दे जमाने दे गाने च बड़ा ज़्यादा फर्क आई चुके दा। पैह्ले दे जमाने दे जेह्ड़े गाने होंदे, ओह्दे च इक ठैहराव होंदा हा, कोई मतलब होंदा हा। जिʼयां "कणियां च मैं भिज्ज गेई, गली तेरी विच गारा", ते ठीक ऐ, बरखा बʼरा दी ऐ, कुड़ी गिल्ली होई गेई चिक्कड़ै कन्नै। ते अज्जकल दे जेह्ड़े जमाने, "भीगे होंठ तेरे", तू सौह्री देआ ठुड्ड सकाने ओह्दे, ठुड्ड गिल्ले दे होंदे गै न, भिग्गे दे होंदे गै न, हैं? ते दूई गल्ल सनां मैं तुसेंगी कि अज्ज दे जेह्ड़े जमाने दे गीत न, ओह्दे च हर इक सिंगर जेह्ड़ा अपना नांऽ जरूर लैंदा, जिʼयां कि "नांऽ कप्तान, मेरा नांऽ कप्तान, चोटी दी रकान, कैंह्दी चाहिदा ए हान, मैं केहा हां।" ते अगर इʼयो नांऽ लेइयै पैह्ले गाने बनदे ते कनेह् बनदे? क्योंकि पैह्ले दे नांऽ साढ़े पुट्ठे पुट्ठे होंदे, साढ़ी मावां नांऽ रक्खने कोला पैह्ले सोचदियां तक नेईं हियां। मोलू, त्रिडू, सिंडलू, गुल्लू, शिल्लू, बिल्लू, पता निं केह् केह् नांऽ रक्खी ओड़दियां हां। ते अगर ओह् नांऽ रक्खे जंदे ते गाना गै किश पुट्ठा बनी जाना हा। ते दूई गल्ल एह् ऐ कि अज्जकल दिक्खो तुस, बच्चे अच्छी अच्छी पोस्टें जा दे, ते साढ़े जमाने च केह् होंदा हा कि नांऽ कुछ ऐसे रखदे हे ते नांऽ लैंदे बी शर्म आंदी ही। दिक्खो, जिस दी मां ने ओह्दा नांऽ रक्खी ओड़ेआ पप्पू, उन्नै सोआह् डीसी लग्गना, डीसी पप्पू। पराने जमाने दे जे ब्याहें दी गल्ल करचै ते अज्ज दे जमाने दे ब्याहें दी गल्ल करचै, बड़ा ज़्यादा फर्क आई चुके दा ऐ। पैह्ले लोक थल्लै ब्हालियै रुट्टी खलांदे, ना कुतै वेस्टेज होंदी। सारें गी रुट्टी जेह्ड़ी ऐ, दाल चौल अम्बल जेह्ड़ा ऐ, ओह् थ्होई जंदा हा, मिट्ठा भत्त बी थ्होई जंदा हा। ते अज्जकल तुस दिक्खो, ब्याह् च इन्ने ज़्यादा स्टाल लग्गे दे होंदे, फ्ही बी लोक घर जाइयै आखा दे होंदे, "यार, एह् निं थ्होएआ, टिक्की निं थ्होई, उत्थै रश बड़ा हा।" ते दिक्खो, कोई बी स्टाल जेह्ड़ा, उत्थै रश पेदा गै पेदा होंदा, प्लेटें कन्नै प्लेटां बज्जदियां, "अंकल, अंकल", ते अंकल बी आखा दे, "थोह्ड़ा पिच्छे, थोह्ड़ा पिच्छे।" ते सारें कोला जेह्ड़ा फायदा लैंदे न उत्थै निक्के निक्के जागत। ओह् केह् करदे न, ओह् साड़ियें बिच्च निकली जंदे, "अंकल जी, मेरे च पाएओ।" ते हून गल्ल करने आं अज्जकल दी पढ़ाई दी ते पराने जमाने दी पढ़ाई दी। अज्जकल दे बच्चे कोल बड़े ज़्यादा सोर्स न पढ़ने दे, फोन कोल होंदा, जेह्दे च फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप ते कन्नै कन्नै यूट्यूब बी चलाइयै ओह् अपनी पढ़ाई पूरी करी सकदे न ते कन्नै टाइम बी पास करी सकदे न। इक साढ़ा जमाना हा, अस जेल्लै पढ़दे हे ते टाइम पास करने गी कुछ है निं हा, ते अस उʼऐ जेह्ड़ी कापी दे बाह्र जेह्ड़ी जिल्त चढ़ी दी होंदी ही अखबारा दी, ओह्दे पर कोई कुड़ी होंदी, ओह्दे पर गै मुच्छां बनाई बनाइयै कम्म चलांदे हे। गल्ल सच्च ऐ जां नेईं? ते हून गल्ल करने आं रिश्तेदारी ते दोस्ती दी। ते पैह्ले जमाने च जेह्ड़ी रिश्तेदारी ते दोस्ती होंदी ही, ओह्दी ते गल्ल गै बक्खरी ही। लोक चेता करदे हे कि तुस साढ़े घर आएओ, लोक जंदे हे ते रुट्टी शुट्टी कट्ठे खाइयै हाल चाल पुछदे। हालांकि कम्म कोई नेईं होंदा, बस हाल चाल पुच्छना होंदा हा। ते अज्जकल दे दौर च वैसे ते बिजी लाइफ ऐ, कोई कुसै दी बलाइयै राजी निं ऐ, फोन तक करियै राजी निं। जे तुसें गी कोई बी थुआढ़ा दोस्त इन्ने चिरे बाद कोई फोन करियै सद्दा ऐ, ते एह्दा सिद्धा सिद्धा मतलब ऐ कि ओह् LIC एजेंट बनी गेदा ऐ। माता दे कस्सै फसदे होए। ते हून गल्ल करने आं पढ़ाई दी। ते पैह्ले जमाने दी पढ़ाई ते अज्जकल दी पढ़ाई च बड़ा ज़्यादा फर्क आई चुके दा ऐ। ते पैह्ले सिद्धे सादे लोक होंदे हे मेरे आह्ले लेखा। अज्जकल दे बच्चे दिक्खो, ते पेपर मिलदा ऐ ते बस 3 घैंटे दा पेपर होंदा ते 1 घैंटे पेपर सारा फंडियै मैडम गी आखदे, "मैम, हो गया।" ते मैडम जी उʼनें आखदे, "बेटा, रिवाइज कर लो।" ते ओह् बी इʼयां बैठे बैठे पता निं केह् सोची जा दे होंदे। मगर साढ़े टैम पर जिʼयां गै पेपर मिलदा हा, साढ़े रंग ओल्लै गै उड्डी जंदे हे। अस ओल्लै गै रिवाइज करन लगी पौंदे हे दमाका च। ते मैडम बी आखदी, "बेटा, क्या बात है, भूल गया क्या?" ते अस दमाका च केह् चलां दा हा, "यार, इʼनें क्वेश्चनें दी पुज्जी कुत्थै पाई दी ऐ?" हून गल्ल करने आं शुभचिंतकें दी। ते पैह्ले जमाने च बी शुभचिंतक होंदे हे ते अज्ज दे जमाने च बी होंदे न। फर्क सिर्फ इन्ना आई चुके दा ऐ कि अज्जकल अगर कोई कुसै गी हाल चाल पुछदा ऐ ते उसी डायरैक्ट मैसेज करी ओड़दा ऐ, जां फिर डायरैक्ट उसी आखदा ऐ, "विश फार स्पीडी रिकवरी" जां फिर "गेट वैल सून।" मगर पैह्ले जमाने च केह् होंदा हा कि चार जनानियां जिस बेल्लै अस्पताल कुसै गी दिक्खन जंदियां हियां, कुसै बुड्ढे दी, ते जिसलै पुछदियां, "भैने, केह् गल्ल होई गेई?" ते जिसलै ओह् सनांदी ही कि डाक्टर ने आखेआ एह्कड़ी बमारी ऐ, ते इन्ने चिरे केह् करदियां, बस पेशेंट कोला थोह्ड़ा जेहा लवा रक्खियै, ज़्यादा दूर बी निं, अपने आस्तै बड़ी इʼयां गुप्त गल्लां करा दी होंदी, मगर अवाज उंʼदी बाह्र आवा दी होंदी ही, पेशेंट तोड़ी पुज्जा दी होंदी ही। "मड़ी, में केह् सनां तुगी, मड़ी, इंʼदे चाचे दी ना, चाचे सौह्रे दी इʼयो बमारी ही, 3 दिन निं कड्ढे हैन।" ते इन्ने चिरे जेह्ड़ा पेशेंट सुना दा होंदा, ते ओह्, उसी पता मेरा कम्म होने आह्ला, ते ओह् जंदे, "दिक्खो कुड़ियो, में चलेआ हून, ते इक कम्म करेओ, मेरे फुल्ल जेह्ड़े न, ओह् चन्हां दरेआ अखनूरै च परवाई ओड़ेओ।" ते दोस्तो, कनेही लग्गी तुसें एह् साढ़ी छोटी जेही कोशिश, डोगरी कॉमेडी, कॉमेडी नाइट्स विद कुलदीप हंस? ते अगर तुसें चंगी लग्गी होऐ ते कमेंट करियै जरूर सनाएओ, ते साढ़ा यूट्यूब चैनल डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस जरूर सब्स्क्राइब करने हो। ते मिलने आं फिर अगले एपिसोड च।